Ada lagi? Habis sudah. Oh, napa bulan? Bulan. Parah tadi, oi, si jalan begini ya. Begini-gini pun pagi begini. Kau baru sampai kah? Ya. Di sana Papar tadi, sana tengah-tengah Papar begini-gini semua. Tok, boy, besok.